Ama tuni May tha ding ah Pathian ni, thawkit ni masa pen, kum thum vel chia ta i nung thil kit ahileh, thanak um lo ma ma zing, May ni 3. Hile tunin ei un, i Lalpa Jesu Khrista thiam i channa ding ua thawkitna ni ni lopi tak mai ah, ama biak khawm theina hun ah i mat thei ziak un, zia gual hun pha i petu i biak Pathian kiang in kipâk thu i gen masa ahi. Tuni zingkâl ah sermon ding hi ka la kisingsakna a sawt ta. Pathian in hun lemchâng ei piak ah, thugentu ding ah guat ah ki um phat phat leh gen ding ti a ka la koina hi a la sawt ma ma ta hi ziakin, ka vang a pha. Tunin gen man leh gen malam thei dingin ka um a, poimaw ka sak bêk ziak ah chu ka hung têl ahi. Zia chu bang thupi hem i ti leh, i thupi ding uh chu, a chiakhial pathumte ah kipat ah zil lai ti hi ahi ziang a. A chiakhial pathum i Bible uh hin, ziate kipat hin zil un ei ti a um a maw. Etton lo ding mi pathum chanchin phatak cha dan la gen a, ziate chu a hinkhua ka ngaitua a, tulai i gam dinmun leh i mi i sate khawsak dan, i umchanteu haw hi ka et ahileh, zia poimaw ma ma zing ka sa ziak ah chun, a chiakhial mi pathumte ah kipat ah zil lai ti hi, mi thumte ah kipat ah zil lai ti hi i thupi ding uh ahi. Juda, Jude hi a bung le um pua, bung khat hung ting ka tin, Jude bung 1na châng 11na hin hitin a kizik a, Jude bung 1na, Juda bung 1na châng 11na, a chung ua gik hi Kaina lampi a zui un, lawkna del ah Balaam diklona chun ha tai in a tai un, Kora helna chun a mangthai khawm tau hi. I Bible châng sim thâkna hi hethiam thei dingin, pani chan ding chiat un malei sawmpiak ta inla, pauchapna hung ning ka pauchap hitiu. Lungsiatna, hepina a dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, tuni ka hinnau ah ni khat lei piak belap, ka Lalpau Jesu Khrista thiam ka channa ding ua thawkitna ni ni lopi tak mai, nangma biakkhawmna ka la nei sekna ni ua, nangma biakkhawm ding leh nangma thu leh nangma la kipawlkhawm thei dingin ka um u, la min lopi chu a hin la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Zia tak ah hin Pa Pathian, la thutak ah ka zil ding ua poimaw la sak ma ma zing, mi pathumte kipat ah zil lai hung zil ding ka kisingsau a, keima gentu leh ngaithatute haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thunei inlang, ziate ah kipat ahi, ka um ding dan ua la doilote haw chu keima gentu mangchat nangma'n hung gendok a, ka leng ua zia chu hethiam ah, ka zui lo dingteu zui lo ah ka zui ding lampangteu haw zui thei ding nang in ei panpi chiat in la panpina ka hung don kit bawk uh ahi. Ka chung ua la ginumna, la phatnate ziak la kiang kipâk thu gen in, bangkim nangma thuhil ding zaw cheng chu doi in ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Zia tak ah hin, a chung ua gik hi Kaina lampi a zui un, a ti. Kaina lampi zuite chu mi chung gik ahiu ti i Bible in ei gen piak a. Johan lekhathot pakhatna bung 3 châng 12 kha i sim ahileh bangtin a kizik em i ti leh, Kaina gual ah khan um puai tiu, ama chu gilopa ah kipan ahi ziakin a suapipa a that tai. Bang ziak a that a hem? Ama thilhite chu a pha pua'n, a suapipa thilhite kha a dik ziakin ahi. Kaina lampi zui Khristian kiti tam ma ma dingin ka ngaitua a. Tulai hun cheng vang vang hi thudik, a dik hangsan tak ah gente haw, a suapite haw ahiloleh a chanaute haw, a khawsung mi, a nam mipite haw'n a thana gam ua chêng ta i hiu a. Bawl thei kisa le hin ule, a bawl thei gual in um leu le zia pen chu i Bible in, a chung uh a gik hi, a ti ahi ti hi i hetmil lo ding ahi. A chung uh a gik hi, a ti chet ahi. Kaina hina bik tampi um le le, panga vak gen le hin chomcha chan hung gen to leng. Kaina a hina bik pangate chu bang bang ahi diam i ti leh, Genesis Thilsiam Thu bung 4na khu i sim ahileh ama chanchin hi a kigen a. Bung 4na, Thilsiam Thu bung 4na, châng 1 a kipat châng 2, châng 1 leh châng 2 hi i sim ahileh, bang a gen em i ti leh, Kaina hi i Bible masa ua khan lo bawl mi ahi, a ti. Tu i Bible pen ua hin leilet mi ahi, a ti. Kaina chu lo bawl mi, leilet mi ahi, ti'n i Bible in ei gen a. A panina ding ah chun, Kaina chu bang gual mi a hem i ti le, châng 3 leh châng 4 i sim leh ei gen piak kit a, zia chun Pathian ho, Pathian bia mi ahi ti i mu thei ahi. A nasepna, a profession pen kha thu chuam in hitaleh, Pathian ngaina mi, Pathian be mi ahi ti chu i mu thei ahi. Ahinla Pathian a biakna ah hin, i Bible uh hi et thak thak ding, sukdik thak thak ding le hung tam ma ma dingin ka gingcha. Tulai ah khangthakte haw leh hotu, tu hun ah i hotute haw le phatak chan en leu chin, sap pau ate ahiloleh ei pau ate leh pau chuam chuamte haw en le hin gen thak ding, siam thak ding tampi hung um to dingin ka gingcha. Kaina leh Abel in kithoina thillat a lan u, sacrifice a ti, sap pau khan a bawl u. Ziana ah chun Abel in belam mang in, ama belam ching mi ahi, belam mang in kithoina a bawl a. Kaina in a lo ah huanthaite'n kithoina a bawl ta. Zia hun lai ah kithoina, Pathian âng ah kithoina a lat theina ziak uh hileh, kithoina hi bang ding ah kibawl sek ahi em? A diak in Thuthunglui hun lai ah hin a tângpi in kithoinate haw hi bang ziak ah kibawl a hem ti leh, tampi ngaituana nei sâng in Job hinkhua kha, Job kha vak ngaitua leu chin, ka chate'n hi khial kha kha nau ti a lau ziakin a chate min a khan kithoina a bawl chek chek ahi ti kha ma. Gitlo ngaidamna dingin kithoina kibawl sek ahi tina ahi chu. Zia chu story hi gen di leng saupi va gen hi, a chomchan va gen leng. Adam leh Evi â ding ah a cha masa ding uh a la kigen, a cha masa va Bible ah record ah a la kigen chu Kaina leh Abel ahi. A cha masateu chu a chanchin uh gen ngei ding un taksan a um a. Eden huan ah Pathian tawh nuam tak a hinkhua mat laiteu le gen ding un taksan a um a. Gitlona a nei phat u Pathian tawh kithuakhawm kit thei talo ah Eden huan a pat nawdok Pathian tawh a kikhen dante haw kha le a gen ding uh taksan a um a. Theichang duate haw amau zachatna kikhuna ding a kisiamte haw kha le gen ding un taksan a um a. Ziate chun bangmachan a dailo dan le gen ngei ding un taksan a um a. Ahinla Pathian in savun puannâk chual a siam piak, a gen ngei uh taksan a um. A gen uh bep hilo in, zia savun puannâk chual chu le a mit ngei uh a mu ding uh le taksan um bawn ahi. Savun puannâk chual ahile chu mawksiat lo himhim ding ahi. Zia chu bang ziak a taksan um, taksan um ka hung ti to hem ti le, Hebrai bung 11 châng 4 khu sim leu chin, ginna'n Abel in Kaina sâng in kithoina phazaw a lan a, a ti ziakin. Ginna chu khoi in kipan hem ti leh hetna ziakin a ti sese a maw. Zia chu Kaina leh Abel chun ngaitha ngei intin uh. Hilele Kaina chun thupi tak ah a la la lo leh ginna ah a la neilo hi mai thei. Abel in ginna'n a nei dan, Hebrai bung 11 châng 4 lam khan ei gen piak a. Zia lam chu ka hung gen sau kha ta. Pathian in Kaina thilpiak a pom piak ta pua, Abel thilpiak a pom piak ta. A leh, bang ziak ah Kaina thilpiak chu a pom lo ahi diam? A thilpiak hoilo ziak ahi diam? Ahiloleh a petu lungthim put a diklo ziak ahi diam? Zia chu answer i nei chiat ding uh ka taksan a. Chuleh ei uh a la kizilsakna hun chia tasa ah, kei le ka la hetkhâk ngai, thugentu tamtak in a gen uh, ken le ka la pompi. Hilele Bible hoi tak a study ka hung bawl nung ah, ahilo dan ka hetdaw khat hung gen ing ka tin, kuama ka mawsakna um pua, ama kha dik pua ka tina leh ei dik pua, ka mudaw hung gen leng. Kaina chun a lo a huan thaite chuleh a pha pha le pe lo gual ah gen ma, a mu a mang chom khawm a pia gual ah gen le a um u. I chu ahi pua, i het ding ah doi um ma ma zing chu dan ah i gen tâksa gual kha, sacrifice ahiloleh kithoina a nei tak ua leh, gitlo ngaidamna ding kithoina ahi ziakin, thisan sua lo in ngaidamna a um puai ti ahi ziakin ma, a leh Kaina chu lo nasêm mi a chu la i ti mai thei. Lo nasêm mi ahi ei leh zia gitlo kithoina ding ah thisan sua ngai hi ti heleh a naupa kiang in a la thei tham tham ahi. Zia chu lamkai chu i gen nop le hilo ziakin lam chung gen sau ta ing ka tin. A thilpiak hoilo ziak ahi pua, a thilpiak petu lungthim put, lunggel hoilo ziak, diklo ziak hi ding ahi. Bung lina châng sagi lam kha, Genesis bung li châng sagi lam kha sim leu chin ei gen ahi. Kaina chanchin hi Genesis bung lina hin detail deu ah kigen ahi ziakin zia chu a vêl a vêl ah ka hung gen sek ahi. Pathian i biaknau ah hin, i biak dan sâng un a betu hi Pathian in a en zaw, ei en zaw ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian bete i hi va, i biak dan sâng uh hi a betute lungthim kha Pathian in a en zawi. I biak dan sâng un a betute lungthim ah khan Pathian a lunglut zawi ti kha a kichian ma ma ahi. A hoi thei pen, a pha thei pen i biak ding ma ahi. Zia lai chu i lungput cha kha le a dik ma ma ding kha poimaw ma ma zing ahi. A diklo khâk ahi chun Kaina lampi zui hi kha thei i hi. Ziate chu i Bible in a chung ua gik hi ei ti ahi. A châng châng leh ei mite'n i la buaipi sek chu i biak dan pen kha i la buaipi sek ua. I biak dan poimaw ma mana chung ah chun a betute lunggel lungput kha poimaw ahi ti kha i vak gen nuam a. Kaina hina bik gen i hi, panina gen pan i hi a, pathumna ding ah chun ama hi sappau ah chun waverer i ti diam ah, hina tak neilo, ka hi de aw, ka hi paw de aw, ka huti de aw, ka huti paw de aw ti thupukna siam ziang theilo mi gual in a um a. Genesis bung 4 châng 5 pat châng 7 kha sim leu chin ei gen piak a, ginna a nei tawm ahi. Ginna a nei tawm a, ginna a nei tawm ziak ah chun, ka huti de aw, ka khati de aw, tule ginna nei tawm Kaina gual Khristian tam kha mai thei hi i gam ah hin. Vangam ka kai de aw, ka kai paw de aw ti buai bang le ki um theina lai chu maw Khristian tamtakte. Pathian nasepna le zia chu ka bawl di aw, ka bawl paw di aw, huti zaw leh, khati zaw leh. Dan leh gen to ding i hi, dan ah Sunday school i gen leh, i Secretary in a hung gen gual ah kha compromise a diklo lam bawl bang le ki um kha thei maw. Dan i Bible châng tawh i zil lai ding kha liam mai ziakin hung gen to lai ding ka hi. Zia kha i hilo ding, Pathian âng ah chu hina kichian, hina tak nei kha poimaw ma ma zing ahi. Chuleh, Kaina hi ama leh ama dik kisa, ama bawldan pha sa mi ahi ti in a la kigen ahi. Dan ah i gen Hebrai bung 11 châng 4 na khan, himaleh, Abel in Kaina sâng in kithoina phazaw a la na a ti a khan, Kaina khan a pate, a pa a hem, a nu a hem thugente sâng ah ama ngaituana, ama hetna pen kha diksa ah tawi ahi dan mu thei dingin a um ahi. Kaina hi Pathian chung in a lung a na, zia bep chu hilo in a suapipa chung in le a lung a na, Abel chu a thangsia ahi. I mu thei ahi. Kaina hina bik a palina ding ah chun thilphalo bawlpa ahi. Genesis bung 4 na châng 8 a pat châng 10 kha sim leu chin, thilphalo bawlpa ahina mu dingin a um a. Zia chu bang hem a bawl? A naupa chu lo lam ah chia dingin a pa a, a naupa thumang ma ma chun a zui ta. Zia lo mun ah chun bang a bawl em ti leh, a naupa chu a that ta ahi. A naupa that zaw nung ah chun le ama hi a dik, dik ah kisak go tei tei nalai ahi. Pathian in a ko a, La nau khoi a um a hem? a ti leh, Ka he puai, kei ka naupa ching ka hi a hem, ti nalai chu maw. Dik kisak go tei tei nalai chu, ama pen kha maw, dik kisak go tei tei nalai ahi. I chu dau ma ma zing khat chu ahi. A pangana, Kaina hina bik. Panga gen ding i ti a, pangana ding ah chun vâkvai leh chavai in a um ta ahi. Ama hi Genesis bung 4 châng 11 a pat 16 chan kha i sim ahileh, kichian tak mai in ei gen piak a. Pathian in gul hânsia a law zaw khum nung ah, Pathian in gul curse a bawl zaw nung ah, Pathian ma ma in curse a bawl khum, hânsia a law khum kit chu Kaina hi ahi ti i hetmil lo ding ahi. A insung mite a kipat in nawdaw in a um a, ama hi delmang, cut off in a um ahi ti i mu ahi. Ziak a chun Kaina hina bik i vak gente kipat chu, aw, zia gualte kha a dik pua e, zia lam ding ahi, zia zawk ahi ti i het thei ding taksan um ahi. Pathum set ahi va, chomcha cha nung gen ing ka tin. A panina dingin Balaam lampi, i Bible châng simna khan Balaam chanchin a hung gen to kha. A chung ua gik hi Kaina lampi a zui un, lawkna del ah Balaam lampi zui in, a ti. Lawkna del ah Balaam lampi zui, a ti kit a. Balaam hi kua hi em i ti leh, ama hi jawlnei ahi. Duâmna thâng ah awk kha ahi ti hetmil lo ding ahi. Tulai ah jawlnei i ti tak leh pastorte, missionaryte, evangelistte, upate bep khan koi puai tin, Khristian zosia hi thuthung thak ah jawlnei gual ah Pathian thiampu Peter zik ah khan ei la ti ta ahi. Ziaziak ah chun jawlnei duâm i ti kha kua hem khat pe puai tin, Khristian zosia ahina chun, nang le la hi kha thei, kei le hi kha thei ka hi, ti kha i kingaitua ngai ma ma zing ahi. A diklote le dan i gen gual a khan, i zil lai, Sunday school i zil lai u kha, genlemna i tau kha, siamlemna maw, siamlemna, a diklopi le siamlem, siamlem, siamlem thei um kha sek ahi chu maw. Eima lam interest ah, eima lam phatchuamna ding ah, eima lam lawkna ding ah, Pathian lopina ding le hi bêk lo, siamlem siamlem kha um kha thei ahi. Ziate pat kha i kiven lo ahi chun, Balaam lampi zui khate kihi thei ding ahi. Game Village ka um lai uh, ute haw tawh ka holimnau chun, khawm in chu le vak gen ta ing ka tin, khaw khat chu gari in ka chuang khawm u, ka holim u. Siamlem zelna di kam, genlem zelna di kam, a ti ti u leh ken le, amau khawm in chu ka vak gen a, nang u chu genlem ding, siamlem ding le la ha vo ka ti leh, um um ziang a lam ei ti ua. Zia gual deu a chu a diklo kha le maw, bangti ti hem kha, bawl teitei, suklem teitei kha um kha thei ahi. Ahinla, genbe ding, genkhawm ding i gennau ah, siamlem ngai, genlem ngai tak tampi tak mai ei lamkai a pat ah a pha ding ah tampi um ahi. Ahinla a phalo lam ding ah eima mimal lawkna ding, lawkna ding ka ti tak leh, kumtuang lopina i chan theina ding ah lawkna lam kha hilo in, lei taksa thil eima mimal lawk theina ding ah a diklopi, a dik gual ah suklem pen khat diklo hial, Balaam lampi zuite hi khâk thei ahi. A diklopi le a dik hisak gua, Balaam in Pathian namtelte nangawn a za lo ahi. Thanghuai tak in Pathian mite a umsak ahi. Moral corruption a lutsak ahi ama hi ma. Balaam hina pathum chomcha chan va gen kit le hin, Kisimna bu number bung 22na khu sim leu chin, a tângpi in hung gen intin, châng 19na khun le ei gen a. Chu hung sim pua'ng ka tin, Peter thot nina, bung nina, châng 15 leh 16 hi vak sim leng ka nuam a. Peter thot nina bung ni, châng 15 tawh 16 ah chun, Besor chapa Balaam diklo tak ah sum thangaipa lampi chu a haw tâk ziak un, lam dik pet mangsan in a vâk mang tau hi. Himaleh, ama chu a sukkhialna ziakin vau in a um a, sabiltung pau theilo chu mihing pau in a pau a, jawlnei ngolna chu a khâm ta ahi. Balaam, khatna chun Balaam hina pathum gen dingte lak ah masa pen ding ah chun duâmna lampi, duâmna thâng ah awk i ti kha hi. Ei Khristiante hi, zia duâmna kiti hi i Bible in Kolosa bung 3 châng 5na kha sim leu chun, duâmna chu milim biakna ahi, a ti chet ahi. A leh kua dia duâm lo di chu i la kai, i ngaitua leh maw. Hilele, a vâl i ti kha um sek ahi kha maw. Nangma silep hetna, Khristian la hina ah, kochuam member khat la hina dawl ah, duâmna a vâl um tham ahi. Doi be zing. Duâmna chun a mit a thumsak ta. Maw, tu i Bible châng simna chun lei gen chu la. Duâmna chun a mit a thumsak ta. Sabiltung in a mu thei chu, aman a mu thei talo ahi. Kisimna bu khu i sim ai leh, lunglut um a, ken vêl tampi ka hung sim a. Bung 22, châng 21 a pat 35 kikâl khu i sim leh ei gen ahi. Israelte hânsia lawkhum ding ah ko himaleh, Balak in maw, Israelte hânsia lawkhumsak ding ah Balaam hi a ko ahi. Sum tampi piak ding a tep ahi. Hi theilo, Pathian in a tilo chu hi thei pua'ng ka a ti lai a le, Balak khan sum tam zaw sêm offer a bawl zel tak kha leh, aw, khuti chu ahileh, um ta di unla, Pathian in bang ei hetsak em, en thai tiu, maw, ti kha, a piak ding, a sum piak ding kha a hung tam chan a kha ama kha awk deu deu, awk deu deu ahi dan mu dingin a um ahi. Duâmna dim ahi. A panina chun, Pathian helote lengpa kipâk theina ding ah lemna siam, kichamna siam ama hi. Ama hin hina det a nei pua. Balak thilpiak dingte haw chu et phat leh, compromise tilo chu upai neilo ahi. Dan a khan i gen tau maw, compromise thu. Zia kha thil lau um tak ahi. A pathumna ding ah chun, zilsakna diklo. Balaam hin zilsakna diklo. Zia puaklut chu bang hem ti leh, Moabte leh Israelte chu kichêngtuasak ding, kichêngsak ding, Baal biaknate haw le umsak ding. Zia hung kichên tak ua chuleh, a ziteu haw, a pawsalteu haw chun, maw, zia Moab mite haw chun Israelte haw chule hung thunun intin uh tak chuleh, Baal limte haw le biakna neisak ding ti kha a pawlut a. Balak kipâk theina ding ah chun, zia gual tiang chun na a sêm ahi ti i mu ahi. Ziak ah chun tulai ah eihaw le i kiven lo ahileh, duâmna hin milim biakna bailam tak in ei tun thei a. Eima bep ei suse lo in, i insung, i kochuam sung, i nam sung, i gam sung suse thei thil tam ma ma zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia thanghuaina Balaam in a puaklutsak ziak ah hin Israel mite chu 24,000te haw chu a thi top uh ahi. Zia chun a lau um dan mu thei dingin a um a, Balaam lampi zui lo ding ahi dan i mu thei ahi. A tawpna dingin Kora a hung gen a. Kora helna chun a mangthai khawm tau hi, a ti. Kora helna chu bang ahi diam i ti ahileh, Kisimna bu bung 16na kha sim leu chun Kora helna, gitlona thu a la gen ahi. Ama Kora hi kua hem i ti leh Levi mi ahi. Levi mi ti tak leh thiampute kithuapi, ei pau a chu kithuapi ti leh a khe thei ding a maw. Thiampute kithuapi, son tawlai fel ma ma, tawi vet vette ahi va. Thiampute'n zia chu kha ti au, kha ti au ti leh bawl chet chette fel ma mate ahi va. Zia Kora hi Levi mi ahi, Mosi suapi nai mi ahi. Ama hin thiampute haw tawh ahiloleh, Levi dangte haw tawh, thiampute tawh biakbûk ah chun Pathian na a sêm khawm sek uh ahi. Zia Pathian na a sep khawmnau dinmun sâng tak, vangphat um tak ah a um zing lai ah chun zia ahina chu hawmthaw in, zia ahina chu hawmthaw in, lungkim zo lo in, hina sâng zaw a hung doi ta, a hung del ta. Aron leh a chate bep hi theina chu chang a nuam ta ahi. Zia chun bang a bawl em? Pathian in a guat chuam Mosi leh Aronte hina chu mipite a thunun ah ama chun, kei un le ka bawl thei ui, ti'n a gen ta ahi. Kisimna bu bung 16 châng 3 kha sim leu chin a gen ahi. Kei un le ka bawl thei ui. Aron leh Mosi leh Aronte bep in bangti zia bawl ahi vem? Kei un le ka bawl thei ui. Kei u le mithiangtho ka hiu. Kei u lak in le Thagau Thiangtho in na a sêm thei hi, ti in maw. Kora hin a thilbawl nopte haw chu thutak lep gen in, lep gen ka ti tak leh, a phalo lam ah gen lem in ti ti maw, i hetthiam ding un. Thutak a phalo lam ah gen lem in, kei un le ka bawl thei, kei u le khuti ka heu chu la, ti in maw, Mosi leh Aronte haw a hung dêk ta ahi, a hung cho ta i ti diam a, a hung dêk ta ahi ti chun a kichian mai a. Pathian in a la tundin ta hotute hina cho chu Aron leh Mosite zalo bep hilo in, a guattu Pathian zalona ahi ti Kisimna bu bung 16 châng 11 lam kha i sim leh ei genpiak ahi. Pathian in a guatte simmaw bep kha hilo in, Pathian a guattu simmaw ahi pha ahi ti kha i mu thei ahi. Chun, zia gitlona chun ama bep hilo in midangte haw le a pansak a. Kora hi ama ngen chang in a tawi pua. Aman mi 250 lamte kha a thunun a maw, a nungzui dingin mi 250 lamte kha a nei a. Amaute haw chu le namdangte lak ah hotu liante haw ahi sakna lai ahi. Chuleh zia bepte chu hilo in, Reuben nam mite'n le Kora hi a la zui uh ahi. Pathian biakna chun lim leh kipâk tak mai gual in a um u, maleh a kisiam kawm mai mai. Thanuam ma ma, mite tawh kilawm ding ah um, hileh a lungthim gûk tak ua kha, a chung ua mite dêkna ah Pathian in doilo ahi. Zia a gen, a bawl zing lai ua chun, Mosi in khuti ding chu ei puai ti a genpiak lai in a nuam pua. Ahiloleh, Mosi in kisik ding ah a ti a gen lai in leh a nuam diak pua. A thilbawl hi a dik puai ti a genpiak lai in leh a kizuk kik nuam pua ahi. Kisik lo in a pang tei tei uh ahi. Ahiloleh Pathian dong hitiu, Pathian in bang gual in a hung gen em, zia chu hi hen a ti lai in le, zia chu a nuam diak lo ahi. Kora leh a nungzuite'n a phut tei tei u. Pathian dot ding chuleh a nuam lo uh ahi. Kisimna bu bung 16, châng 16 apat 18 lam kha la sim leu chun a kigen ahi. Zia gual ah a hel lai ua chun a chung un bang hung tung tam i ti leh, a story kha i sim leh tha tha nop mai chu ma. Hilele, story in i gen ta pua. Zia Kora leh a nungzuite chung ah chun bang thil hung tung tam i ti leh, Pathian in lei a khikêksak a. Kora leh a nungzuite haw zosia chu zia lei khikêk chun a valtum a. Lei chu a kichi kit bup mai a. Mi 250 thi, thân lai ngai lo, thi chut um lo, vui zaw hi zi. Zia gual khop ah chun a chung un siatna i ti diam, a tung ahi ti i mu ahi. A vek un lei kêk chun a val mai ahi. A bang hileh, sawtpi i kikhawm ta a, hung zaw guang ka tin. Bible in zia pathumte hi zui kiu in ei ti. Kaina, Pathian bia kawm ah ginna nei tawm, thangsiatna a dim, thilphalo bawl, tualthat pa, Pathian hânsia lo khum chang a lau um dan i mu. Balaam, zawlnei, duâmna thâng ah awk, zawlnei i ti tak leh Khristiante i le maw i kilâk ding ahi. Ama lawkna ding ah thil tin cheng maw, thil cheng cheng compromise mai, a dik lo hial, moral corruption haw nasan ama lawkna ding ah pollute ngam, ama hausakna ding ah a chia nam zuak ngam ti le, min le zada intin, a zadate chu a bawl le hi zel intin, i gam in a tam ta, kibang ma ma ding ahi. Khristian ka hi kiti maw, tulai Khristian kitam ma ma ding ahi. Eima lawkna ding ah bawlut lo le neilo kitam tai chu. Hite haw chu Balaam lampi zuite kei, Kora dinmun, chan tawk ah lungoina neilo, thutak, manipulate bawl ah, lam dik lo ah mi thunun, ziate haw kipat ahi zillai pha tak ah i lak u, amau gual i sukkhial lona ding un, a thu tawmchai genteu chu pan i chan ding chiat un malei sawmpiak ta hen la.